Djavadjavay a mapuljat, na maka itjen a na suljivat. Saka tucu a kadjamadjaman na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua katjecaquanan a kai, imaza i tua 19 sulatjan, imaza i tua 1 kalan patje 29 kalan. 箴言19章1節到29節。 A sevecevec a sikudan na mapaula a caucau, tja nanguaq anan tua velivelid a mangulu a caucau. Inika nanguaq a napapula tua varung a sa neka nu kinljangan, a na parautjavan nu djemavac madjele a setjakudrus. Izua caucau a kikapalak a masan kulungan nimadju. Pai sa penuad anga a pivarung tua Malailai. A pupaisu a caucau, venaquan tua qali a palaulaut. Ljakua a na mauram a caucau, kumali a kinaminan a qali inika matelek. A na qivu tua inika paquliqulid, tjara patavungen. A vencaveca neka nu uri kaviladan tua patavung. A vavaw a qiniladjan a caucau, tuluken nua timaimanga. A rupakavulj a caucau, karadeng nua timaimanga. A na mauram a caucau, nuka cungulan na masengac, a marka qali tja kicacadja. Nuka kipakim tua uri san qali neka nu djumaken. A na pazulju ta kinljangan a nakipakiljivak. A na semanpazangal tua caquan, neka nu papatizuan nua manguaqan. A na qivu tua inika paquliqulid, neka nu kaviladan, a qivu a venca tjara pasa qulip. A mangulu a caucau inika sedjalep a patevelain, a cambuka inika kakudan a kemadreng tua tjauki. A puvarung a caucau inika makinamali a paqateleng, a inika semusu tua sinipasalivan nua zuma nanguaq a sikudan. A kinamali nua huangti, maru giling anga nua kengi. Ljakua a nanguaqan nimadju maru sedep anga nua qudjalj. A mangulu a aljak papupaulan tua kama. A rulingan a cekelj a vavayan maru tjemuzutjuzu anga. A caucau, kisevalit a kemasi tua matjaljaljak tua umaq katua kinituayan. Ljakua a puvarung a cekelj a vavayan, sinipagaugaw nua Malailai. A mavulaqut a caucau, na taqetaqed a puraket, a inika na kisamulja a caucau tjara maculja. A na pasusu tua pinenetj nua Cemas a kakudan, ladruq a kinaikacauanan a cavilj. A inika na pasusu tua kakudan nua Malailai, tjara pasa qulip. A na paseqeljing tua mauram a caucau, maru na pasedjam anga tua Malailai. A nanguaq a kinudan nimadju, uri tavalitan nua Malailai. A marka nu kakedrian ka makaya anan a tuluan, tului a kirimu, ljakua nakuya a patukulj a patje uri sipasa qulipan niamadju. A tikitj a vinarungan ki kipaula anga timadju tua nakuyan. Nu su qeljingen timadju ki sun a qemeljing anan a mumalj. Kilangdau tua sinipakipapaulingaw, pasilivanu a kitulu, kisu na masan puvarung a caucau. Palemek tu masan lialiaw a kinipuvarungan nua caucau, ljakua amin a varung nua Malailai nuri mapasusu. A maseqetj a caucau, a makatjengelay tua timanga, a mauram tjananguaqanan tua venca. A napaqaljay tua Malailaing, uri ladruq a kinaikacauanan, saka nasulivat, a namapuzangazangal, a neka nu kapaula. A malupi a caucau, tematalj tua lima a pasa kadapang, ljakua nuka temumung a pasa angalj mavuraqut. A djemukul tua namisakemedan a caucau, makaya a sikamapapaulingavan nua mangulu a caucau. A kirivan tua macaqu a caucau, a sipatjakemeljangan nimadju. A napasalapay a mapadrang tua kama, nasemavuta a semaw tua kina, sikisiasia a aljak. Tisun a ku aljak, nuka kisun a semekez tua kitulu, nuka su kinacaquan anga uri madraudraw uta. A sinitaluqulid a atiati a kai, sinisanparak tua napapamamaw a kakudan. A nakuya caucau, a remeqereqes tua pasalisaliw. A namisakemedan a caucau, tjara patavungen, a mangulu a caucau, inika magurat tua dilukulen. Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen 常存受教之心。 人生的每個階段必然都有新的課題出現，為了進步，人們需要不斷更新知識，來解決新的問題。箴言不僅是古以色列人的長輩教導後代子孫如何在社會生存的原則，它更是敬虔信仰的傳承。所以，當長輩在傳授晚輩如何在社會立足的智慧時，也應當為晚輩樹立一個信仰的典範，謙卑向上主尋求他的帶領與管教。 在現代環境裡，社會不斷鼓勵終身學習，但對基督徒來說，學習不應只是為了適應社會，而是要對上主常存謙卑受教的心，以得到他的啟示，讓人生的腳步能走在他的正道上。 Sinaya tucu tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Aicu a kitulu nuaya nakuya semekez. Kitulu a palalaut patje macay aya. Saka titjen a sinzia, aicu a kitulu nuaya inika manu sikamanguaq imaza i siakay tjayaw. Mavan a tja mitaitekuan a kitulu tjayaw, saka namakaya itjen a gemaugaw tua mana sinitulu nua Cemas, aicu a tja kinikacauan mana uri makazua tua mana namasevec a djalan sinayaya, saka palalaut anga kitului, maya semekez tua tja kitulu, ayaya pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Saka tucu a sinipakinemnem tjanuitjen, 我是否隨著年紀增長而漸漸自以為是，不願虛心接受他人的指教，以致自己無法進步，也阻礙了別人尋求智慧的機會？Sinaya tjanuitjen a pasemalaw tua aicu a tja kinemneman, aicu a tja misakemedan tjayaw, a ika itjen a kipalain tua tuluan nua caucau a timaimanga, mecengang uta tua kipaking tua uri sipuvarungan tua sikacauan nua caucau, ayaya pasemalaw tjanuitjen. Lja itjen a nakigalju a kinemnem, aya ken a pasemalaw saka kainuli. 智慧的主，謝謝你透過你的話語，將生命的道指示給世人。求聖靈指教我，讓我明白你的話語，幫助我能像小孩子一般的單純，接受你的管教。祈願我能活出真實的信仰，榮耀主名。 Maljimalji, Cemas, tucu a kadjamadjaman a su sinitulu tjanuamen, uri namakaya amen a tjakemeljang tua mana su varung ta su kinemneman. Sa kiakiaung amen tua mana su vavak a tuluan amen, saka na remalui amen tua su kai. Uri namakaya amen a namaya tua kakedrian a kiparaing tua mana su tuluan, saka namakaya amen a penaulidan tua nia saluan i tjauta nusun, saka namakaya amen a papuligu ta su ngadan aya ken a kiaung, saka maljimalji. Maljimalji, ku inuli pakata su ngadan Yisu Kristu. Amin. Maljimalji, tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a misaseljang a semupu a kilaruay tua kai nua Cemas. Lja itjen a nasulivat tucu a tja kiniadavan, 大家平安。